Амца ахьакыз абанк аҿы ауп. Ирлас аҩналарагьы уиаҟара иҳазымырманшәаламхеит, раԥхьа иааиз изларҳәо ала. Нас абанк аҟынтәи ҳара амцарцәацәа раԥхьатәи амашьына иааз асааҭ 4 рзы 15 минуҭ агын ианааиз. Амца шакыша иакхьан, насгьы ара дранкоуп, иӷәӷәаны амца аҽеибыҭаны иакхьан, избан акәзар, амашьына амца абас алҩа налҟьоуп ианырбаз. Асааҭ хԥеи бжаки рзыҳәан ҳара иҳауеит адырра, абас абанк аҿы, ачардак хыхь алҩа аабоит ҳәа, уигьы асотрудникцәа ара аус зуаз, дежурит ҟазҵоз, иахьа ииасны ишцоз игәарҭеит, са иахьынӡаздыруа. Ҳара аҷкәынцәа ахьышәҭҳәа иааит ара, амҩа ҭацәын ашамҭа азыҳәан, ирласны иааит, аха аҩналара маҷк ихьанҭахеит, аха ианыҩнала хыхь амца аҽеибанакхьан, егьырҭ ауадақәа рахь ииасхьан. Амца арцәара иалагеит, нас егьырҭ, ирацәаны амца амҽхак духеит. Нас ҳамч шақәымхоз анааба, араионқәа рҟынтәигьы амашьынақәа иааны, ҳара шәарҭас еиҳарак ҳзыцәшәоз амца егьырахь имиасырц азыҳәан уа ауаа ахьынхо ауадақәа ыҟоуп, адрамтеатр ааигәа иҟоуп, амца даара аҽарцәгьеит, аха ишакәхалакгьы арҭ ауадақәа блит, аха егьыс амца наҟ имцартә иҟаҳҵеит иахьынӡаҳалшо. Иахатәи абылра иахҟьаны, 4000 усумҭа инареиҳаны иаҳцәыблит. Аха хәы змам ҳәа иаҳшьоит Чачба-Шарвашиӡе итәқәа. 216. 216 усумҭа. Уи шьақәыргылашьа змам усуп. Егьырҭгьы. Аха ҳара ҳзыҳәан Чачба-Шарвашиӡе инцәахәны дҳаман. Аԥсны аҭоурых азыҳәан, адунеи аҟазара аҟынтә. Аҟынтәи ҳгәы ҳалаӷырӡ ақәҿиааша ицоит, иаҳҳәо ҳаздырӡом, ажәа ҳамаӡам ҳазцәажәоз.